Mei kaguayna ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel biak tun rui neihlamei thuanriu da re. Asai February tarik 17 kum 2025. The Gaanphiu Mail, Tamenglong local newspaper king nsam da khou. Imphal, February tarik 16. Centre rui Manipur khou President's Rule louna Assembly suspended animation khou lou kanmei khou, Kuki-Zo MLAs ruh rui Manipur khou chuzaenghmei nai pung the twna lwmgaymei ndauh kan the. Kumna Government of India rui Manipur khou nchumhmei latzan swlouna tingsangna chuzaenghmei tei nai bam khang political roadmap kasiamhlou khang zaenghuay kan the. MLAs ruh rui joint statement tii pat kanmei khou, Manipur khou latlu pat kanmei tuang kalingmei bangbi tei zauc gutna latluailou khang sana, latlu rui kaniw kaisam galouna tat bammei nunc khang kaganv chana taanv hei sinthaulou khang zaenghuay kan e. Manipur tuang latlu rui state khou kungmei azuh ariu kan the. Kumna New Delhi thangc rui kalulung tuang chuzaenghmei tei phungcguanglou tat khang khatni community nunc tuang rights ta ngaklou khang taanv sinthaulou khang zaenghuay kan e. Kuki-Zo MLAs nunc tuang appeal tei kaniw rui demand sw bammei political resolution tei tiilou khang khatni kabiu bammei nunc khang security tiilou khang demand sw bam tuang e. Manipur tuang situation hei chuzaenghmei nai tat the twna sa khang thu mak ge. Kumna mansei guay lungning khou Centre rui tabui taanv taanc pat puni cho twmei tei nkhwan bam gay e. Chief Minister N Biren Singh rui February tarik 9 khou resign sw kanmei tang, Centre rui state khou President's Rule louna State Assembly ti hei suspended animation khou February tarik 13 nungc tei rui lou kan tuang e. Kumna mi ta khou Kuki-Zo MLA nunc rui kaganv chana kaniw khang political solution tei kaphiatlou khang zaenghuay kan tuang e. Senapati, February tarik 16. Nagamei Phuling Lingkaimei ngai Naga Seed Sowing Festival Luingai ni kum 2025 katomei Senapati District khou tatkei kan the. Kahouhmei tingmik khou tei former Minister Awangbou Newmai rui chief guest swlou kan e. Kumna MLA J Kumo Shah khatni MLA L Dikho Kanei rui guest of honour khatni chief host swlou kan e. UNC rui langna tatkei kanmei Luingai ni khou UNC Vice President N Gonmei Pouzan rui State Level Organising Committee tuang convener swlou kan e. Luingai ni kum 2025 khou tei Naga tribes guay rui kaniw kaniw tuang cultural dance, music, traditional attire, parade khatni talent azuh lialou kan e. Asei kum tuang Luingai ni khou tei Maram tribe tuang kuang K Namba rui Ravguangc khou suaihiam neilouna Naga tribe president 22 khang Phuling thu nchan pat kan e. Phuling thu Lingkaimei ngai khou tei indigenous games khatni activities azuh lialou kan e. Imphal, February tarik 16. Manipur Police rui February tarik 15 Saturday nung operations tatkei kanmei khou ntaimei nummei phuam kanei khou rui ganv pungu nim dat kan the. Nim kanmei nunc khou tei ganv padeih thu Kangleipak Communist Party, KCP PWG group tuang active members nunc ni. Kaniw ta Huikap Village oil pump dang Andro PS Imphal East District bang khou rui nim kan tuang e. KCP PWG active members nunc ta nim kanmei tei mi tuang area khou syan kakhamei khatni bansin phungc kalu bammei ta thay patna nim tuang e twna sa kan e. Mi ta khou Bishnupur District Police rui ni Saturday nung operation tatkeimei ganv khou PREPAK tuang active member akhat syan demand sw tat bammei khatni lou tuanmei taanv taanc tat bammei ta nim kan e. Manipur Police rui nummei ganv pungu nim kanmei khou tei kaniw khou rui pistol, mobile phone tamei thu khatni lwmsi nuhmei documents azuh nim tow kazauh the twna police tuang report rui tithay kan e. Sisipur, February tarik 16. Manipur Kuki-Zo Council rui kaniw khang political solution katupmei lungc khou tiilou khang demand swna Kuki-Zo rui lungmei district guay khou February tarik 18 khou peace rally tatkei khang tithay kan the. Peace rally tei central government khou kaniw rui demand sw guang kanmei separate administration, legislature kazauhmei union territory tei tiilou khang zaenghuayna tatkei khang e twna cham tei rui tithay kan e. Kuki-Zo Council tuang latding tei Churachandpur khou February tarik 8 le 11 nung meeting tatkei kanmei khou dinglou kan tuang e. Mi tuang rally ti hei Kuki-Zo Council rui frontal organisation nunc khou kaniw kaniw tuang regions khou zausin khang tithay kan e. Mi khou tei Churachandpur District khou Indigenous Tribal Leaders Forum rui zausin khang, Kangpokpi District khou rui Committee on Tribals Unity and Kuki Inpi Sadar Hills, Pherzawl and Jiribam khou rui Indigenous Tribes Advocacy Committee, Kuki Inpi Jiribam khatni kaniw tuang allied bodies rui zausin khang, Tengnoupal khou rui Hill Tribal Council rui zausin khang, Chandel khou rui Kuki Inpi Chandel and Kuki Chief Association khatni Delhi and NCR khou rui KSO Delhi and NCR and Kuki-Zo Women's Forum Delhi rui zausinna lang khang tithay kan e. KZC tuang statement khou tei rally hei chuzaenghna discipline akhat khou tatkai khang khatni democratic resolution tei laa nuh khang tat puni twna sa kan e. Rally khou demand sw nimei point nunc tei parliament khou Kuki-Zo issue lam formal swna kaphian khang, separate administration, union territory with legislature tiilou khang, solution mak ki thei chuzaenghmei nai ngam mak ge, political solution tiilou mak san, border fencing sw mak khang khatni leak Biren audio tapes lam khou nchumhmei lat san swlou khang kazauh kan e. Mi ta khou rally kazauh nimei guay rui latlu tiipat nuhmei lat taanv talou mak khang, Indian flag sinlou khang, puan miwmei piulou khang, command banner sin khang kumna memorandum hei Home Minister khang district guay tuang Deputy Commissioner rui forward swlou khang tithay kan e. Imphal, February tarik 16. Cyber crime Manipur Police rui alatmei thiak khou Manipur State Assembly tuang members of legislators nunc ta call swna kapin bammei nunc ruc khou action laa khang taanv sinthau bam the twna police tuang cham rui tithay kan e. Police tuang officials report hei layna ganvsaekc rui MLA nunc ta zaylat nimei taanv sw bammei lam khou complaint guang the twna sa kan e. Manipur khou government kathanc kasiamh khang sw bammei lungc khou ganvsaekc thu MLA nunc ta zaylat khang karam bammei nai the twna sa kan e. Manipur khou political situation naina bammei khou hei kaipouc thay makmei asaekc rui MLA nunc ta kapitna chang zaylat khang sw bam the. Kumna mi tuang lam khou hei Imphal Police Station khou FIR registered swna kazi naimei legal action hei sinthau khang sw bam the twna sa kan e. Thowkumhmei mi khou kazauh bammei ruc khou tanmei legal action sinthau puni, mi khang tei rui investigation ranvna tatkei bam the twna sa kan e. Thaylou nuh e, Manipur khou February tarik 13 khou tei rui President's Rule hei lou kan tuang e kumna State Assembly hei suspended animation khou louna bam tuang e. Ntaw ding khou hei political parties azuh rui Chief Minister kathanc hei kadah dat lana kum 2027 nganv State Assembly term nai nimei khou nthuihna tatkei khang karam bam tuang e twna cham tei rui tithay kan e. MLA nunc rui kaniw thau taanc pat khang sw bammei lungc khou mansei azuh rui MLA nunc ta call sw guangna sw katuak bam khang sw bam the twna police tuang cham tei rui tithay kan e. Mi ta khou Manipur khou ntaw President's Rule louna pat bammei lungc khou political parties nunc rui BJP tuang chuy makmei khou rui pat bam tuang de twna khuay tii bam gay e. Kage naimei cham tithaymei. Zeliangrong Union Centenary Celebration, Assam, Manipur khatni Nagaland. February tarik 28 kum 2025 nungc tatkei puni. Kabam rui Sangaiprou Kabui Khul, Imphal West, Manipur. Kaganv rui Lauchuan khwang 8 makhai. Special featuring swna Mai Lapmei, Ho Hoing, folk dance, folk songs, pazeihmei, drum beating, traditional attire, traditional food stall khatni baipaihmei azuh nai puni. Mi pu tuang mung khou guangna kazauh chuina kazauhlou khang Centenary Celebration Committee, Zeliangrong Union rui tithay pat re. Nbuna alamlou nimei guay rui 9436088062. Tribal Grace Girls Hostel. Kaman chamei khatni aniw bam gay nuhmei khang tribal students tuna nunc khang Grace Girls Hostel hei IB Bazar, Tamenglong headquarters khou naina bam e. Kalam nbuna thaylou nimei guay rui 8798133953 khou alamlou nuh e. Tamenglong tingnai luan. Nanubu tarik 17 kum 2025. Lauchuan kalan tingzin nai nai e, zingbangc tingpuk nthan e. Nanubu tarik 18 kum 2025. Lauchuan muak nai e, kalan nai nai e, tingzin muak nai e, zingbangc tingrey nai e. Meic kaguayna king nchuina kingloumei khang ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel biak twn rui thuanc kumei ndauh e. Asei khang tu cham hei khou rui nganlou the. Nthuan khwang 10 makhai kaimei ganv rui king nchamh dalou khou thuanc ku the.